ہسٹری میکر بلوچی۔ دروت درہبات، من اسحاق خاموش۔ شرپمندیں چاروک و گوشداروکاں، ہر ہند و جاگہ نشتگے، دراہ و سلامت باتے، امروز بہاراں باتے، گم و گڑتی مگنداتے۔ شرپمنداں، شما اگاں مئے یوٹیوب چینل دنیگتا سبسکرائب نہ کتا، تا مئے چینل المی ء سبسکرائب بکنے۔ شما زانت کہ مئے مول مراد، مئے مقصد بلوچی زبان و لبزانک ء ہزمتیں یا آئی ء دیمرہی ء ہاترا یک کسانیں وتی کردے پیلو کنگے، یا وتی بہرگ آئی توکا یا بہر آئی توکا ہوار کنگے۔ مرچی ما کتابانی بابت ء گپ جناں، مرچی سئے کتاب منی دیما ایریں۔ اے اولی کتاب شبجا روجا سفرحال، ڈاکٹر نعمت اللہ گچکی ء۔ اے کسے بلوچی لبزانکی دیوان کوئٹہ ء چاپ و شنگ کتا۔ دومی کتاب کہ منی دیما ہیں، اے مستاق فاؤنڈیشن کراچی ء چاپ کتا، واجہ ابراہیم عابد ء کتابیں لبزانکی مڈی۔ کہ ایشی ء بلوچی لبزانکی تہرانی کتابے، باز جوانیں کتابے۔ و پدا من شمارا اے کتابانی بابت ء کمکے بریف کناں، گوشاں اے کتابانی تہا ہستیں چے۔ و اے کتاب اردو ء نبشتگیں کتابے و بلوچ رائٹرے ء نبشتہ کتا، نبشتہ کارے ء بلوچ نئی زندگی کی تلاش میں۔ اے مستاق فاؤنڈیشن کراچی ء چاپ کتا، مکران سے کراچی اور سندھ کے دوسرے علاقوں میں نقل مکانی۔ نوں ما کمے شمارا اے کتابانی بابت ء سرپدی دئیں کہ کتابانی تہا ہستیں چے۔ اے اولی کتاب کہ منی دیما ایں، باز جوانیں، ایشی ء ٹائٹل ء شما دیست کت کنے، ڈاکٹر نعمت اللہ گچکی صاحب ء۔ ڈاکٹر نعمت اللہ گچکی ہما نبشتہ کاراں چہ یکے کہ آ بلوچی لبزانک ء بنداتی نبشتہ کاراں چہ یکے او چہ زمانگ ء بلوچی لبزانک ء گوں ہمگرنچ ء۔ چونی ء ڈاکٹر صاحب کستیں آزمانک نبشتہ کن، آئی آزمانک کور پتار سک باز نامدار بوتہ و آئی آزمانکانی کتاب ہم چاپ بوتگاں، آئی آزمانک باز نامدار بوتگاں۔ اے کتاب کستیں ڈاکٹر صاحب ء کہ بلوچی لبزانکی دیوان کوئٹہ ء کستیں چاپ کتہ، بزاں یک حسابے ء زند پبلیکیشن ء واجہ یارجان بادینی ء مزنیں جہد و کوشستاں کہ اے کتاب 1000 کساس ء چاپ بوتہ۔ و اے کتاب ء کہ تاکدیم ء مشورہ بوشاں کہ ایشی ء 270 تاکدیم ء، کتاب ء قیمت ایوک ء 500 کلدار ء۔ و نوں اے کتاب ء تہا ہستیں چہ، و ایشی ء گالسنج کتہ اختر قاضی ء۔ اے کتاب ء تہا ہستیں چہ، اے کتاب اصلا سفرنامہ ہانی کتابے ڈاکٹر صاحب ء۔ ہما سفرنامہ ہاں کہ ڈاکٹر صاحب ء کسیں دنیا ء جتا جتائیں ملکانی تہا سفر کتا، آئی ء وتی تجربگ نوشتہ کتگا، آئی ء چون سفر کتا، چون اے ملکانی توکا شتا، آئی ء چے دیستا، او اولی رندا چون آئی ء سفر بوتگ کہ در ملکا شتا، آ کجام کجام ملکاں شتا، آئی تہا ترکی، ہندوستان، جرمنی، ایران، بلغاریا، سعودی عرب، مصر، روس، ہانگ کانگ، بنگلہ دیش، نیپال، تھائی لینڈ، مالدیپ، فلپائن، امریکہ، برطانیہ، چین، سری لنکا و اے دگہ ملکاں۔ نوں اے کتاب ء تہا ڈاکٹر صاحب ء پدا اے دگہ یک جوانیں چیزے اے کتاب ء تہا اے ہوار کتگ کہ بالفرض آ انچیں ملکے شتگ کہ اودا آ ملک ء بابت ء وانوک زانگ لوٹنت کہ اے ملک ء توکا ہستیں چی، بالفرض آئی ء زبان چی ایں، آئی ء کرنسی چی ایں، اود ء مذہب چی ایں، اود ء زر چی ایں، اود ء آئی ء مطلب آبادی چنچکیں اشارے۔ بالفرض 3 اگست تا 26 اگست 972 ء کہ ڈاکٹر نعمت اللہ گچکی شتگ ات ترکیہ۔ آ نوشتہ کہ ملک نام ترکی، زبان ترکی و دگہ باز زبان، مذہب اسلام، کرنسی ترکی، زر لیرہ، ملک جا میانی ایشیا بزاں وسط ایشیا۔ و ہمے وڑا ای کتاب تہا معلومداری سک باز من کہ اودا مردمانی نند، زند، ہمک روچی زند ہا چونے، آ چون اودا ملک مردمانی تب چونے، ای کتاب تہا جوانیں وڑیا شمارا معلومداری رست کت کا۔ ای کتاب المیہ بزورت بوانم۔ دگہ کتابے کہ منی دیما ایں لبزانکی مڈی، ابراہیم عابد شما باز زانے، واجہ ابراہیم عابد کستیں زندمان شونکار بوتہ، چہ زمانگاں بلوچی شاعری نبشتہ کنگا ایں و پدا آزمانک ہم نبشتہ کن و لبزانک ایدگہ تہرانی سرا آئی تجربہ و دسترس ہستیں۔ ای کتاب نام ایں لبزانکی مڈی۔ اصل اے کتاب کستیں چاپ کتا مستاق فاؤنڈیشن، ہمیں زوتاں چاپ بوتا اے کتاب، شا دیر نہیں، بلکہ تو بوش کہ ماہی بھی کتاب چاپ بوتا، بلے شے ہما کہ تاریخ نبشتہ چاپ بوگا، اے کمو ایڈوانس ایں، بزاں جنوری 2022 ء اصل چاپ بوگی بوتا، زاناں اے کتاب بلے پیسرا چاپ بوتا، کہ ایشی ء گالسنج ہانی گرافکس ء کتا، سرتاک ڈاکٹر عذرا بلوچ ایں۔ اور اے 500 ء کساس ء چاپ بوتا، اے کتاب ء قیمت کستیں 400 کلدار ایں۔ اے کتاب ء تاکدیم چنچکا، 288۔ اے کتاب ء تاکدیم۔ اے کتاب ء تہا ہستیں چی؟ اے کتاب ء تہا کہ استیں شاعری ء، گیدی شاعری ء بابت ء استیں، شاعری یا لچہ ء تہر، کوہنیں شاعری، گیدی سوت، نوکیں نظم، غزل چیے، ستا گال یا قصیدہ چیا گوشاں، او نوکیں رنگ ءِ لبزانکی موتک چیے، اور سانیٹ چیے، ہائیکو چیے، ڈوبار گال چیے، چار ردی، گیگان، ٹکر بزاں قطعہ، امباز، تضمین، بزاں طنز و مزاحی شاعری، نوکیں صوت، سہ ردی، مثلث، نیکراہی پربند، دری لچہی تہر، داستان و قصہ، ناول، آزمانک، کسمانک، ریزمانک، نبشتانک، مقالہ، زندحال، نگدکاری، وت گوست بزاں آپ بیتی، پولکاری و شوہازکاری، تامر بزاں فلم، تژن و بچکند، خاکہ نگاری، رپورتاژ، نمدی نویسی، لبز بلد و زبان رہبند، قاموس یا انسائیکلوپیڈیا، تاککاری، صحافت و اے سجہیں تہر لبزانک ءِ تہر انت کہ مرچی باندا لہتے نوشتہ بوگ ءَ انت، لہتے نویسگ بوگ ءَ نہ انت۔ و اگاں ما سرجم ءَ بچاریں، اے وڑیں کتاب کہ استیں، خاص کر چکاسانی واسطہ، ایم اے چکاسانی واسطہ، بلوچی ہما جاہ کہ پیپر دئیگ باں، آہانی واسطہ یک راہے شونات کت کن۔ اے یک جوانیں مڈی ءِ، و جوانیں نامے داتہ لبزانکی مڈی، وجہ ابراہیم عابد ءَ۔ و اے کتاب ہم منی ہیال ءَ وانگ کرزی و شما باید ایں کتاب ءَ بزورے۔ اے وڑیں کتاباں باید ایں بزورت و بوانے۔ اے وڑیں کتاب ہمک لائبریری ءِ شیلف ءِ تہا بوگ لوٹی۔ اے کتاب کہ منی دیما ایں، اے ہم یک باز پر ارزشتیں کتابے۔ اے یک بلوچ نوشتہ کارے نوشتہ کتا، بلے اردو ءِ تہا نوشتہ کتا۔ اے کتاب چاپ کتا مستاگ فاؤنڈیشن کراچی ءَ۔ پیسر من کتاب ءِ نام گپت بلوچ نئی زندگی کی تلاش میں۔ اور اے کتاب ءِ کمپوزر دانیال بلوچ و اصغر لال و ایشی ءِ سرتاک کہ استیں جوڑ کتا شریف قاضی ءَ۔ اے کتاب ءَ، اے کتاب وجہ عیسیٰ بلوچ ءِ منت ءَ گراں کہ آئی ءَ منا ہمے سال ءِ ہفتمی ماہ ءِ 30 تاریخ ءَ ندر کتگ ات، داتگ ات، یک مراگشے ءِ توکا آئی ءَ شما دیست کت کنے کہ اے دست نبشتہ ءِ ایشی سرا۔ او اے کتاب رحیم بخش آزاد کہ بلوچی یک جوانیں راہشونے ءَ، لبزانک ءِ استادے ات۔ او اے عیسیٰ بلوچ کہ استیں وتا آئی ءِ شاگرد گوشی کہ ما آئی ءَ چہ بازیں چیز واجہ رحیم بخش آزاد صاحب ءَ در برتا۔ نوں اے کتاب ءِ تہا استیں اصل ءَ چے؟ اے کتاب ایش انت کہ ہما زمانگ ءَ کہ بلوچاں چہ روئے نندی بلوچستان ءَ لڈ و بار کتگ و اتکگ کراچی ءَ جاہ منند بوتگاں، آہانی بابت ءَ اے کتاب یک شریں یک راہشونی یے دات کتگ، گوں ریفرنس ءَ اے کتاب دئیگ بوتگ کہ آ کجام سوب بوتگ انت کہ بلوچ ءَ لڈ و بار کتگ چہ ایران ءَ یا آ روئے نندی ملکاں و آ دیم پہ کراچی ءَ اتکگ، آ کجام سال بوتگ و مطلب آئی ءِ سوب چی بوتگ انت کہ بلوچ ءَ لڈ و بار کتگ و اتکگ کراچی ءَ نشتگ، آ وہدی آنی زند چون بوتگ، معاشی زند چون بوتگ و آ زمانگ ءَ مطلب کراچی چون بوتگ، خصوصاً لیاری کہ استیں اودا کراچی، لیاری ءِ نند و ہمک روچی نند و پادا چون بوتگ و زمینانی حدبندی و تنازعات و جیڑہ چی بوتگاں۔ ملیر ءِ دمگا کہ استیں بلوچ شتگاں نشتگاں، اودا کشت و کشاری کتگ یا دگہ روزگار کتگ، بلوچاں چی کتگ۔ ایشی ءِ سرا پدا ہما کہ بلوچستان ءِ خان بوتگاں، انگریز ءِ زمانگ بوتگ، برطانیہ ءِ زمانگ بوتگ، آ زمانگ ءِ سرا ہم کہ استیں یک جوانیں یک بریفے ایشی توکا مانیں، کراچی ءِ کہ استیں بندرگاہانی سرا، بندرگاہ ءِ سرا، ماہیگیری ءِ سرا، کشتکاری ءِ سرا، او ہمک روچی کہ زند ءَ بلوچاں ادا روزگار کتگ کراچی ءِ توکا، آ چو مطلب ادا ایڈجسٹ بوتگاں کراچی ءِ توکا نشتگاں، آ کجام کجام ادا مشکلات و جنجال پیش اتکگاں، وہدے کہ آ اتکگاں۔ یا کانسپٹ ہر وہدا بی کہ مطلب بلوچاں ایوکا گژن و بزگی ءِ سوب ءَ آنگو چہ مائیگریشن کتگ، لڈ و بار کتگ و اتکگ کراچی ءَ نشتگاں۔ بلے عیسیٰ بلوچ اے گپ ءَ باز جاگہ کہ استیں ڈینائی کنت، نہ منیت۔ آ گوشی کہ دگہ لہتے سوب انت کہ آ اے سوباں اے کتاب ءِ توکا نبشتہ کنت۔ و ہما وہد ءَ شما زانت کت کنے وہدے اے کتاب ءَ شما وان ئے۔ و اے کتاب ءِ کہ استیں نیاد چنچکے 400 کلدار ءِ۔ کہ شمارا تقریباً لیاری، کراچی یا ہر جگہ شمارا اے کتاب دست کپت کت کن۔ و اگاں نہ گڑا شما مستاگ فاؤنڈیشن ءَ گوما حال احوال بکنے، عبدالواحد کامریڈ ءَ گوما، آ شمارا اے کتابا سر کت کن۔ سلامت بات ئے۔ و دنیگت اگاں شما مئے چینل سبسکرائب نہ کتا، گڑا چینل المی ءَ سبسکرائب بکنے۔ و چوشیں کتابے کہ اے بابت ءَ شما لوٹے کہ گپ بی و شما زانگ لوٹے کہ آ کتاب ءَ ما شمارا بوش انگو کتاب ءِ توکا چی است، گڑا وتی کمنٹس ءِ توکا نوشتہ بکنے، تاں ما کتاب ءِ بابت ءَ گپ بجنیں۔ تاکہ آ ہسٹری میکر بلوچی۔